Selamat petang dan salam sejahtera kepada semua kawan-kawan. Bertemu lagi di channel R9S. Hari ini saya sama anak saya. Kita pergi mana? Kita mau pergi cari katam. Tengok ya. Kita cari katam kah? Oh, surung kan. Ada sudah pun katam kau dapat tu. Bertambah lagi tu. Iyo. Inilah ini budak-budak saya tadi cari katam, dia sama kakak dia, tapi dia mau bawa lagi saya balik, mau tambah lagi ni katam, dia bilang. Okey, marilah kita pergi cari. Di mana kita cari? Sini. Sini, tiada air kah? Tiada. Oh, bah, marilah kita pergi sana bawah. Tu nak buat. Mana? Tak boleh tu nak buat. Oh, tidak boleh makan tu. Iya. Oh, yang markisa kan? Oh, belum masak dia tu. Okey, kami cari katam di sini. Di sinilah kami cari katam. Ini budak-budak ini suka betul makan katam. Ada bah ini. Sini pun dulu kita cari tu. Jaga jatuh. Pelan-pelan. Sini. Sini. Sini lah, bah. Oi. Ada sudah katam? Iya. Mana? Nih. Oh, kecil pun. Au. Jaga, menggigit tu. Sini. Nah, siput. Siput. Besar ni siput. Ambil saja. Wah, ini lagi. Tiga biji sudah ni siput. Hei, saya dapat katam sudah. Satu ekor katam. Bapa mau kah? Sini. Oh, bapa tidak mau tu. Bapa tidak mau. Bapa kanyang sudah yang dulu lagi. Dia kanyang. Biar bah itu ya. Tidak payah buka tu nah. Eh, jangan kau pergi atas, nanti kau jatuh. Tidak bah tu, pergi bawah saja. Limpas di bawah. Turun di bawah. Eh, ada tangan. Buang tu. Jangan kacau. Buka. Bukalah. Dia tidak dapat. Melekat dia tu. Wah, ada kelapa. Ada kelapa jatuh. Kadang-kadang sini pun ada katam. Oh, ada anak katam. Tapi kecil lagi. Ni. Anak katam. Siapa dulu ada katam? Katam. Bah. Sama anak. Kenapa? Eh. Aku punya hadiah. Nih. Nampak? Katam. Hei. Nah, gudan, bapa dapat katam. Oh, bapa. Tadi katam. Jangan ginjak sana ya. Tengok, kalau bau, noh. Jalan. Mana? Duluan, petak. Cepat. Ada kah sana? Ada sana? Oi, ada katam. Bah, ambil, taruh sini. Dapat? Ya. Mana besar? Ya. Oh. Mana itu? Itu yang kecil. Kecil kan? Okey, jalan. Nah, ada siput lagi. Ambil. Jalan. Ambil, taruh sini. Mana? Nah, taruh sini. Jaga, jaga, jaga. Eh. Kenapa? Pedas, bapa. Oh, begini laga pertama noh. Ada di? Bu, ada. Ada? Oh. Ini. Bah, jalan. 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 Tadi saya nampak ketam. Bapa, siput boleh. Oh, apa itu? Tu laga. Mana? Tu. Oh, laga kan? Ini apa ni? Bau. Oh, bau ini? Iya. Oh, mama kau mungkin makan ini. Ini apa ini? Susu rugipan, dia bilang. Bapa tidak mau makan ni. Tidak biasa. Bapa, katam. Mana? Tiada pun. Ambil. Mana dia? Nah, bah. Oh, kecil lagi tu. Lagi masak tu. Okey, cari sini lagi. Mana tahu ada katam sini. Ada ke di sini? Ada. No. Nah. Oh, dapat katam. Nah. Bapak. Tadi saya... Ini mana ada? Ini mati sudah bah ni siput ni, gudan. Tidak boleh ambil lagi ni. Oh. Bah, jalan. Okey. Ini siput. Saya mau ambil siput. Ada tu katam. Tapi kecil. Ada di sini. Nah. Gula-gula. Kecil lagi. Bah. Bapak ambil lagi, bah. Okey, tadi kami cari di sebelah bawah sana. Hari ini kami cari di sini. Ada sudah mendapat? Belum. Oh, belum ada? Ya. Okey. Nah, guys. Katam besar. Dia bertapuk di sini tadi. Wah. Siput kering. Kasih basah dulu ni, baru ambil. Kasih biar tu angir-angir. Nah, mana sudah tu? Oh, ni, nah, nah, nah. Saya di bawah jembatan sudah ni. Eh, gelap. Gelap. Saya pasang flash dulu. Oh. Hop, hop. Eh, mana sudah? Mana sudah itu? Dia bertapuk sudah. Apa itu? Ada sudah katam? Bah, Bapak mau pergi sana sudah ni. Guys, baru ni katam kami sama siput. Okey, kami menaik lagi. Oh, menaik, mau ikut lagi ni pinalian anak sungai. Ada sudah? Belum. Oh, besar tu batu kan? Ada, Di? Oh, gudan kuat kan? Tidak. Oh. Tidak. Bapak, sini. Tengok sana. Tengoklah. Ada? Bapak. Mana tahu ada ular. Ada. Cik, udah flash ni. Jangan cakap-cakap ular. Tidak boleh kah? Iya. Ya, nanti-nanti. Nah, katam. Mana? Nah, kasih masuk sini. Oh, tanak dut katam. Ah, guys. Kena makan sudah ni sini. Berlubang sudah di bawah dia ni. Kena makan air. Mana? Biar tu. Okey, guys, ni. Ini ada lubang katam, lubang dia ni. Ada katam. Nah, kan betul-betul ada anak katam. Anak katam. Ada katam. Mana sudah itu? Ini satu, eh, bukan. Wow. Nak Bapak, koi dulu. Tadi saya nampak ada. Oh, katam. Katam. Bapak, tu nah di lubang. Di lubang situ sudah ada katam. Sana. Eh, tidak payah lah korek tu, mana tahu ada ular. Okey. Kita sudah cari katam dan inilah hasil dia, katam kami. Banyak juga ni tapi kecil-kecil. Ah, ini budak masih bersemangat lagi cari katam. Ada, Di? Belum. Hari-hari dia cari katam di sini sama tu kakak dia. Eh, jangan. Nah, inilah hasil kami. Katam dan siput. Okey, guys. Kita mau potong dulu, gudan ini mesti mau potong. Iya. Ah, kalau mau masak ni siput, mesti mau potong dulu dia punya pantat. Iya. Supaya, oh, buntut dia. Buntut dia ni. Oi, dia ni. Pantat lah bah ni, pantat siput. Potong. Ih, ini tidak payah potong ni. Ih, biar. Okey. Ini gudan kita sudah cuci. Oh, sini saya masak. Hah? Sini saya masak. Mau masak? Ai, tidak boleh. Bapak yang masak. Alah. Kenapa? Yang besar-besar. Eh, semua lah mau masak. Nah, dia melari sudah. Eh, mari, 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 dia melari. Okey, kita mau goreng. Mau goreng ni katam sama siput. Okey. Alah, melekat sudah. Telampau masak sudah kali ni, terlalu panas. Ini dah ni, budak-budak suka makan. Hari-hari mencari katam. Gudan, makanlah tu siput kau. Oi, ada mi sup, oh. Siapa yang beli mi sup? Orang. Orang? Sadap, Di? Oh. Mana Bapak punya? Tiada? Habis. Habis sudah. Tapun.